ଜୟ ମା ଘଣ୍ଟାଶୁନି। ୱେଲକମ୍ ମାଇ ବ୍ଲଗ୍। ଫେର୍ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ମୋର୍ ବ୍ଲଗ୍‌ରେ। ତ କେନ୍ତା ଅଛ ସଭେ? ଆଶା କରମି ସଭେ ଭଲ୍ ଲେଖା ଥିବ। ତ ଗାଇଜ୍, ବହୁତ ଦିନ ହେଇଗଲା ଆମେ ଖେତ୍ ଖଲାକେ ନାଇଁ ଯିବା, ମାନେ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗ ଘର୍ ଖେତ୍ ମାନେ ଅଛେ, ସିଆଡ଼େ ଆମେ ଟିକେ ଆଜି ବୁଲି ଯାଉଛୁଁ। କାଏଁ ଯେ କି ସାଙ୍ଗର ଘର୍ ତାଙ୍କର୍ କାମ୍ ବି ଚାଲୁଛେ। ଆମର୍ ସାଙ୍ଗ ସୁପର ହିରୋକେ ଦେଖ ସିଆଡ଼େ, ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ଘର୍ ବି ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ। ଆଉ ମା ତୁନ୍ ପଠେଇ ଦେଇଛି। ତୁନ୍ ଆନିଦେଲୁ କିରେ? ଗୁଡ଼ି, ଆନିଦେଲୁ ତୁନ୍? କଡି ଗୋ। ତ ଉଠ, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ। ଗୋଟେ ଆସବା ପରେ ନିଶା ତୋର ସାଙ୍ଗେ। ତ ଏଛିନ୍ ଯିମା ଖେତ୍‌କେ ଡାଇରେକ୍ଟ, ଆଉ ଦେଖମା ପଲ୍ହା ମାନେ, ଧାନ୍ ମାନେ କେତେ କେତେ ଦୂର୍ ଗଲାନ, କେତେ କେତେ ହେଲାନ। ତ ଡାଇରେକ୍ଟ ଚାଲ, ସେନ ଭେଟ୍ ପଡ଼ମା। ଗଲୁ ଆମେ ଖେତ୍ ଆଡ଼େ। ବେଶୀ ଦୂର୍ ନାଇଁ ନ, ପାଖେକା ଅଛେ, ହେଥିର୍ଲାଗି ଚାଲି ଚାଲି ଆସିଗନୁ। ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ହାତେ ଭାତ୍ ନେଇକରି ସିଆଡ଼େ ପଲାଲାନ, ଆଉ ମୁଇଁ ଇଆଡ଼େ ଅଛେଁ। ତାନିଆକେ ଦେଖ, ଆଗେ ଆଗେ ପଲଉଛେ। ଏ ରହ ବେ। ତାନିଆ ଆଗେ ଆଗେ ପଲଉଛେ। ଦେଖଲ ତ, ସୋ ସୁଇଟ୍ ଦୋସ୍ତ ମାନେ। ମାନେ ଖାଇଥି ଯେ କେନ୍ତା ବୁଝେ ବୁଝେ ଖୁଆଲେ। ମୁଗଫୁଲି ଇନ କରିଥିଲୁ କାଁ ଯେ ଗା? ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଛେ ନା? ତ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଘରେ ମୁଗଫୁଲି ବି ବନେଇଛନ୍, ମାନେ ବୁନିଛନ୍। ଦେବ କାଁ ଗା? ତ ମୁଗଫୁଲି ଦେଖମା, ଚାଲ। ଇନ ଦେଖମା ନା। ଏଇଟା ମୁଗଫୁଲି ଭଲସେ ନାଇଁ। ଫୁଲ୍ ମାନେ ଫୁଟିଛେ ବୋଧେ। ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଘରକେ ମାଗିଆ। ଏଇଟା ସେ ଶାଗ ମାନେ ହେଇଛେ। ଗାଇସ୍, ଇନ ଶାଗ ବି ହେସି ବୋଧେ ନା? କାଁ ହେସି? ହଁ, ଏମାନେ ଶାଗ ତୁଲୁଛେ। ଦାଦା ଗୁଟେ ସିଆଡ଼େ ଭାତ ନେଇ ଦେଲାନ। ସେନ ଦିଶୁଛନ୍ ଦୁଇଟା ଦାଦା ଭାଉଜ, ସେମାନେ ଲୁଟା ଘିଚୁଛନ୍, ମାନେ ଏଟା ଲୁଟା ହେଇଛେ। ଆରେ, ଆରେ, ଆଉ ଏଟା ମୁଗଫୁଲି ଦେଖ। ମନ କରୁଛେ, ମନ କରୁଛେ। ତୋକେ ଖୋଜୁଛେ ବୋଲେ, କାକେ ଖୋଜୁଛେ? ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଫୁଲ୍। Wow, beautiful. ଅରେ ଫୁଲ୍। ଫୁଲ୍ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ଦେଖିଲି? ଏଇଟା ଖେତ୍ ଭିତରେ ଆମର କାଣା କହେସନ୍ କି ଯେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଚାଲୁଛେ, ଡ୍ୟାନ୍ସ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ। ଦେଖୁଛ, ସଭେ ସବକର କାମନେ। ତାନିଆ ଶାଗ ନୁରୁଛେ, ଆଉ ସେ ଗୁଟେ ହଁ, ଦେଖି ନା, ବଢ଼ିଆ ଡାନ୍ସ ହବା। ହଁ, ନିଶା, ନିଶା। ଏନ୍ତା, ଏନ୍ତା, ଉଡ଼ି, ଉଡ଼ି, ଟେଙ୍ଗେ ରେ, ଟେଙ୍ଗେ, ଟେଙ୍ଗେ। ଟେଙ୍ଗେ, ଟେଙ୍ଗେ, ଟେଙ୍ଗେ ରେ, ଟେଙ୍ଗେ, ଟେଙ୍ଗେ। ଇଆଡ଼େ ଟେଙ୍ଗେ ଟେଙ୍ଗେ ଚାଲୁଛେ ଆମର ଇଆଡ଼େ। ଏ, ଚାଲ, ସେ। ये हम हैं, ये हमारे फ्रेंड्स हैं, ये पार्टी सर। ଏ, ମୁଗଫୁଲି ଘିଚୁଛ କାଣା? ଚମ୍ପା କଲୁ, ନି କରବା ତ, ଏହେ ଲମ୍ବା ପାଉଛି। ଛତି ଖାଇବା, ଛତି। କେନ୍ ଛତି? କିଡନାପ କରି ବୋଲେ ନେଲେ। ନେଲେ ନେ। କିଡନାପ କରି କରି ପୁଆଲ ଛତି ନେଇ ଗଲେ ନା, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଘରଟା। ହେନ୍ତି କେନ୍ତି କରି କିଡନାପ କରିଦେଲେ, ଗୋଟେ କେସ୍ ନାଇଁ କରିଥି ତୁକେ? ଆଡ଼େ ଗାଧୁଛନ୍ ଲୋକମାନେ। କେତେ ସାରା ସୁନ୍ଦର ସେ ଶାଗ କରୁଛୁ। ଯେ ହେନକେ ଆମେ ଗାଧି ଯାଏସୁଁ କେବେ କେବେ। ଆଉ ଏଟା ଡୁଲି ଗୁଟକେ ପାଏନ୍ ହେଇଯାଇଛେ ଏଟା। ଦେଖମା ଚାଲ। 12 ବଜେ ଆଇନି, ହଁ। 1 ବଜେ ଆନି। ଦେଖ, ପାର୍ଟନର ଗାଧି କରି ଆସିଗଲେନ। କେନ? କୁଆଁରୀ ନା, ଗୁଟେ ଦେଖ, କୁଆଁରୀ। କୁଆଁରୀ କନ୍ୟା ଇଟା ଗାଧୁଛନ୍, ଆମର୍ ଗାଁର ଲେଡ଼ିସ୍ ମାନେ ବି ଅଧା। ଆଉ ଦେ ପାର୍ଟନର ଗାଧି କରି ପୁରା ବାଲ୍ କାନ୍ ଭିଜେଇ କରି ପୁରା ଏକଦମ୍ ସେ ହିରୋ ହିସାବେ ଆଇଲେ। ଡ୍ୟାନ୍ସଟେ ମାରି ଦିଅନ ହୋ। ଆମେ ମାଛ ଫିର ଘିନୁ ବଲା ଆମର ଛୁଆ। କାଇଁ ଯେ ମାଛ? ତ ମାଛ, ଚିଙ୍ଗିଡ଼ି ଛାଡ଼ି ଦିଛ, କାଇଁ ଯିବୁ? ହଁ, ଯା, ଯା, ଯା। ରହ, ରହ। ଇ ବଟା ଛାଡ଼ି ଦେ। ବଟା ଛାଡ଼, ବଟା। ରଖ, ରଖ, ରଖ। ଏବେ କେନା ଦେଖଲ କେ। ଦେଖିଲା, ଦେଖିଲା, ପଟ କରି ଜୀବନ ଛାଡ଼ି ଦେଇଛି ଗୋଟେ। ନାଇଁ, ନାଇଁ। ତଲେ ଦିଶୁଛି, ଦେଖ। ଏଇଟା ବେ ଛାଡ଼। ହଁ, ଏଇଟା। ଦୁଇଟା ବସିଛନ୍ ଦେଖ। ଭ୍ୟୁ, ଫଟୋ ସୁଟ୍‌ର ଲାଗି ବଢ଼ିଆ ଅଛେ। ଆର୍ ଇନ ସୁଟିଂ ବି ହେସି, ଆଲବମ୍ ମାନେ ସୁଟିଂ ହେସି। ଆଉ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗର ମାଛ ପଡ଼ି ଯାଇଛେ ନାଲିନ ଯେ ସବୁ କିଛି ଦେଖୁଛେ। ବୋଲବମ୍ ସରିଲେ ଖାଇବା ନା, ସେଥିର୍ଲାଗି ଭାବୁଛେ। ନାଇଁ, ନାଇଁ। ଆଉ ଆମେ ଇଟା ଖରା ବାଦଲ ପାଗନେ ବସି ଦେଇଛୁ ତିନିଟା। କାଣା କରୁଛୁ କି, ଇଟା ଯଜ୍ଞ କରୁଛୁ, ଯଜ୍ଞ। ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଘର୍ ଧାନ୍ ବହୁତ୍ ବାହାରୁ ବୋଲି, କାଏଁ ଯେ କି ନୂଆଖାଇ ଦିନେ ଚୁଡ଼ା ଦେବେ ବୋ, ଏତେ ଏତେ ଚୁଡ଼ା ଦେବେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି। ନୂଆଖାଇ ହେସି ନା, ଧାନ୍ ଗୁଟେ ନି ବାହାରି। ନାଇଁ ବାହାରିବା ତାଲି। ଆଉ ବସିଛୁ ଏନେ, ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ବହୁତ୍ ଦିନ୍ ପରେ ଆମେ ଆସ୍‌ଲୁ ଇଆଡ଼େ କିନି, ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗର ଘରକେ। ହେନ୍ତା ତ ବୋଲେ ଯାର୍ କାମନେ ସେ ବିଜି ଥିସୁ, କେନ୍ ବି ଆସ୍‌ବାର୍ ଲାଗି ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ମିଲେ। ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଦିନ୍ ଆମେ ଖୁବ୍ ମସ୍ତି କରସୁଁ, ଯେନ୍‌ଟା କି ଆମେ ଚାରିଟା ମିଶିକରି। ଆଉ ଦୁଇ ଜଣ ଥିଲେ, ଦୁଇ ଜଣର ମ୍ୟାରେଜ୍, ପାର୍ସଲ୍ ହେଇଗଲେନ। ସାଙ୍ଗ ନାଇଁ କରିଦେ। ତ ଆମେ ଛଅଟା ଥିଲୁ ସାଙ୍ଗ, ଆର୍ ଦିନେ ଦିନେ ଏତେ ସୁନ୍ଦର୍ ସୁନ୍ଦର୍ ମସ୍ତି କରିଛୁ ଯେ ଆମର୍ ମୋବାଇଲ ମାନକେ ରଖିଛୁ ବି, ମେମୋରି ଅଛେ। ତ ଆଜି ବି ହେନ୍ତା ବୁଲବାର୍ ଲାଗି ଇଚ୍ଛା ଲାଗଲା, ତ ଘରେ ଥିନୁ, ସେଥିର୍ଲାଗି ସାଙ୍ଗମାନେ ଭାତ୍ ନେଇ ଦଉଛୁ ଆମା ବାପା କହେଲା କା, ଆମେ ପଲେଇ ଆସ୍‌ମୁ ଇଆଡ଼େ। ତ ଇଆଡ଼େ ଆସ୍‌ଲାକେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ବାଦଲ ପାଗ୍ କରିଛେ, ବେଶୀ ଖରା ନାଇଁ କରବା। ଗୁଟେ ମାଛ୍ ଧରୁଛେ। ଆଉ ପଲ୍ହା ମାନେ ବି ଇଆଡ଼େ ହେଇଛେ ବହୁତ୍ ସୁନ୍ଦର୍ ହେଇକରି। ଗାଧୁଛନ୍ ଇନେ, ସାଙ୍ଗ ଘର୍ ପାଖେ ବନ୍ଧ କୁଆଁରୀଟେ ଅଛେ, କୁଆଁରୀ। ତୁଲୁଛେ ଗାଇସ୍, ଶାଗ୍ ବନାମୁ, ଖାଇ ଆସ୍‌ବ ହେଲା ସଭେ ଲୋକ୍। ଶାଗ୍, କାଁ ଶାଗ୍ କସନ୍? ସିରେଲ୍ ଶାଗ୍, ଗୁବି ଶାଗ୍, ଆଉ କାଁ ଶାଗ୍ ଗା? ନାଇଁ ଜାନେ। କାଁ କାଁ ଶାଗ୍ ଅଛେ, ଯେନ୍ ଶାଗ୍ ମିଶେଇ କରି ରାନ୍ଧମୁ ନା, ଖାଇ ଆସ୍‌ବ ସଭେ। ସଭେ ମାଛ୍ କେଟା ପକେଇ ଦେଇଯାଉଛେ, ଛୋଟ୍‌ଟା ଗୁଟକେ ପକାଲା। ସୁପର ହିରୋ ଗୁଟେ ବାଗିର୍ ପକେଇ କରୁଛେ। ପକେଇ ଦେଲୁ କା? କୁଆଁରୀ, କୁଆଁରୀ, ଗାଧୁଛନ୍ ସିଆଡ଼େ। କାଣା, ଡେଗାମି ବୋଲି ଭାବୁଛୁ କେ? ନିଶା ସୁସାଇଡ୍ କରୁଛେ। ଗୋଟେ ଶାଗ୍ ନୁରି ନୁରି ବୁଲୁଛେ, କାଁ ହେଲା ଯେ ବୁଆ? ବହୁତ ଦିନ ପରେ ଶାଗ୍ ବି ନି ଖାଇବା ତେଲି, ଶାଗ୍ ବନାମା ଆର୍ ଖାଇମି। ତ ସବୁ ଲୋକ୍, ନିଶା ବି ନୁରୁଛେ, ଖାଜା ନା ଥା। ସେଟା ଗୁଟି ଗୁଟି ଆସି ତୁଲି ପକାଲା। ତାନିଆ ଦେ ଜରି ଗୋଟେ ଧରି ପକେଇଛେ, ମୁଇଁ ବି ତୁଲୁଛେ, ଆର୍ ଚାରି ପାଞ୍ଚଟା ପାଇଛେ। ତ ଶାଗ୍ ନୁରୁଛେ ଦେଖ। ନିଶା। ଚେଷ୍ଟା କରଲେ ରେ। ଗାଇସ୍, ଦେଖ, କେତେ ସିରିଏଲ୍ ଶାଗ୍ ପାଇଲୁନ। ଆହା, ଇଆଡ଼େ ବି ଚାଲୁଛେ ମେଣ୍ଟେନ୍। ରଖ, ରଖ, ଏଇଟା ଆମେ ଚାର୍ ଲୋକ୍ ଏକା ଖାଇମା ଶାଗ୍, ହେଲା। କେତନି କେତେ ଶାଗ୍, ନିଶାଟା ଏବେ ତକ୍ ବି ନାଇଁ ସରବା ତାଲି। ଆଉ ଆମେ ଏଇଟା ତୁଲି ସାରଲୁନ, ଏଇଟା ଚାର୍ ଜଣ ରାନ୍ଧି ଖାଇମା। ଏ ଧର ଗା, ଏଇଟା ମୁଇଁ ଏନ୍ତି ହେଇଥିମି ନା କେ? ଦେଖ, ଫିନି ନି ପକାବୁ ଦେ, କହି ଦଉଛେଁ। ମେହନତ, ଏଇଟା ଆମର ଚାର୍ ଜଣଙ୍କର ମେହନତ। ଏଇଟା ଆମର ଚାର୍ ଜଣଙ୍କର ମେହନତ। ମୁଇଁ କହୁଛେ, ଜିନ୍ଦେ ରାନ୍ଧି ଖାଇମା, ତ ଚାର୍ ଜଣ ରାନ୍ଧମା ଖାଇମା, ସେ ଧରିଛେ। ଆଉ ଦଉଛେ ମେହନତ କେତେ କନୁ, ଝାଲ ବି ଦଉଛେ ପୁରା। ଯେନ୍ ସୁନାନୀ ନୁରସନ୍ କ, ହେନ୍ତା ନୁରିଛୁ ଆମେ ଶାଗ୍ ଆଜି। ଆଉ ବହୁତ ଦିନ ପରେ ଖାଇମା ଶାଗ୍। ତ ଏବେ ଖାଇମା। मेहनत का फल मीठा होता है। ଆମର ଫଲ୍ କେନ୍ତା ହେବା ଯେ ଏବେ ଖାଇମା। ଆଉ ସଭେ ଲୋକ୍ ଖାଇମା, ହାଦେ ସାଙ୍ଗମାନେ ଆନି କରି ଅଛୁ ଚାର୍ ଜଣ। ତ ହଁ, ଦିନେ ବି କର୍‌ମା। ସୁଟିଂ ନାଇଁ କର୍‌ମା। ଗାଇସ୍, ଗ୍ୟାରେଜ, ଚାଉମିନ ଦୁକାନ, ତାପରେ କାଣା? ଢାବା, ଢାବା। ଢାବା। ଏବା ତିନି ସେଟ୍ ଆମକେ କାଁ ବେଲା, ଏଇଟା ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟ ଗୁଟେ ଦେଖି ଆସ ବେଲା, ଫାଟା ଢାବାକେ। ଗୁଟେ ବେଲା ଆମେ ସେଟା ହୋଇ କଲୁ ଆରୁ, କେନ୍‌ଟା ବୋଲଛେ, ଢାବା, ଏଇଟା ବ୍ରାଣ୍ଡେଡ ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟ ବୋଲଛେ, ବାପରେ। ଦେଖଲ, ଆଜି ସାଙ୍ଗମାନେ ମିଶିକରି ଆମେ ବହୁତ, ବହୁତ, ବହୁତ ମସ୍ତି କଲୁ ଆଉ ଖେତ ଆଡ଼େ ବି ବୁଲି ଗଲୁ, ବହୁତ ଭଲ ଲାଗଲା। ତ ଗାଇସ୍, ଭିଡିଓଟା ଏତ୍‌କି ଥିଲା। ଭିଡିଓ ଯଦି ଭଲ ଲାଗଲା ବୋଲେ ଲାଇକ୍ କର, ସେୟାର କର, କମେଣ୍ଟ କର ଆଣ୍ଡ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାଟା ବିଲକୁଲ ନି ଭୁଲବ। ଯିଏ ଯେ ମୋର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ନୂଆ ଅଛ, ସେମାନେ ବି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନେବ, କାଏଁ ଯେ କି ଏନ୍ତା ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡିଓ ଦେଖବାକେ ପାଉଥିବ। ତ ଗାଇସ୍,